Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan seme kardom pipajir pon iklo, kardom. Pini prime time abirta than bang nelimen Mirdam Thangchopi. Tangte birta thepi birta angton pen arju pon sene. Bokajan Karbi Club ningkan phokep kechok sertalin katalon pon. Lasonsi niphai 24 Vosik achiklo, lakha 21 Borjan constituency kaparlo Bokajan town adunghet Rongkangthir arong along Bokajan Karbi Club ningkan phokep kechok sertalin karcho kejutsi ajai mek kepaman pon. Lasonsi labangso kapaman pon along mate chief guest nangkachetongdun lake KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Borjan EM Surjya Rongphar, KAAC ex mate abarim EM Jivan Chandra Pathak, lapen Labour Board Chairman Khorsing Timung, Education Chairman Sardili Terang, Sotrecho Rong asar, Anand Killing, sonsi kethe keding atum ardi nangpidun. Sonsi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang Bokajan Karbi Club aphan mesen pen open stage pipo lapen boundary wall sitame panong ponlo, adunthu dressing room lapen toilet ahem so tame piponpo pusi labangso Bokajan Karbi Club mate committee atum aphan chechak tekanglo. Anparta lapu Bokajan Karbi Club Reception Committee amaiphu Barim Ingti lapen Sarlongkiri Ingti Bokajan Karbi Club Secretary atum tame kachoro pajir ponlo. Sonsi Bokajan Karbi Club keseng pon nangkok atheke ilitum jutang anathu sitame kepaprangdun nangji pu pen ajok Bokajan Karbi Club seng ponlo pusi akehai Barim Ingti pen than pachini pon. Lapen kadokave ta labangso ningkan phokep sertalin kechok katalon along atum do-an ta aning karong kechepisi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang ari sangho do-an atum aphan kangthum karni padopon. Borjan pen Hemphu Ingti report, Karbi Anglong TV9 News. ইয়াত কাৰ্বি ক্লাব, এইটো সোণালী জয়ন্তী আজি উদযাপন কৰা হৈছে। 3 দিন কাৰ্যসূচী বুলি ইয়াতে আজি শেষ কাৰ্যসূচীত মোক নিমন্ত্ৰণ কৰা হৈছে। ইয়াত আমি বোকাজান কাৰ্বি ক্লাবত ইয়াৰ পৰা বহুতো ব্যক্তি, সন্মানীয় ব্যক্তি ইয়াৰ পৰা মানে কাৰ্বি লামেৰুৱাত ভৰ্তি হৈ ইয়াৰ পৰা সেই বোকাজান কাৰ্বি ক্লাবৰ পৰা ইয়াত থাকি বৰ্তমান কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল EM হৈছে সূৰ্য ৰংফাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বহুতো বুদ্ধিজীৱী আৰু চাকৰিয়ালবিলাকৰ ইয়াৰ পৰা ডিষ্ট্ৰিক্ট জেল, ইয়াৰ পৰা সেই কাৰ্বি, এই বোকাজান কাৰ্বি ক্লাবৰ বহুত অৱদান আছে। গোটেই ৰাইজে ইয়াত বিৱৰণবিলাক মোক দিছে। সেইটো যিটো বোকাজান কাৰ্বি ক্লাবৰ মোৰ দিনতে লক্ষদীপ কলিতা EM তেওঁ মোক কৈছে ইয়াত এটা ফ্ল'ৰ লাগে, মই PNRৰ পৰা এটা চেংচন কৰাই ইয়াত অপেন ষ্টেজ আৰু বাউণ্ডেৰী ৱাল। অপেন ষ্টেজ আৰু বাউণ্ডেৰী ৱালত সেইটো মই আজি ঘোষণা কৰি দিছোঁ। অপেন ষ্টেজ, বাউণ্ডেৰী ৱাল আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা দিয়া হ'ব বুলি মই আজি। গতিকে এই ক্লাবটো বোকাজান কাৰ্বি ক্লাব হয়, কিন্তু ইয়াত কাৰ্বি, অকল কাৰ্বি নহয়, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীয় ইয়াতে সদস্য সদস্যবিলাকৰ আছে। গতিকে ইয়াত যিমানখিনি ইয়াত ব্যক্তি আছে, তেওঁলোকৰ ইয়াত সেই বোকাজানৰ কাৰ্বি ক্লাবত সহায় দিছে। তাৰ কাৰণে ভাল লাগে। ইয়াত মানুহবিলাক একেলগে একেলগে কাম কৰে, হাই কাজিয়া নাই, কোনো প্ৰব্লেম নাই। আচ্ছা, আৰু এটা কথা আছে, কাৰ্বি ক্লাবলৈ সোমাই অহাৰ সন্মুখত আপোনাৰ অডিটৰিয়াম এটা হল বনোৱা হৈছে, কিন্তু তাৰ কামখিনি আধাখনীয়া হৈ আছে। কোন কাৰ্বি ক্লাব? কাৰ্বি ক্লাবৰ সোমাই অহা ৰাস্তাৰ সন্মুখত যেতিয়া অডিটৰিয়াম হল বনাইছে। ইয়াৰ পৰা মই Nang ni hala ane nang pu nang ni mati kolam eh. Kali nang 30 toka income osomar nang phere ri puni tumi duty si klem mati ko. Nang ni alam sut ni mo, mo chingki nang ni, ha? Pini lang non ni, kali nang pini. Kali nang thengpi chonghu along sika involve dun lo mati ko nang. Nang ni hala anang ton re aron avi mati ko. Thengpi kanghu abang inut Kheroni Southern Range ingnam raikom achokomar atum aphan kether. Department kopi aphan si kopi. Ingnam raikom kopi aphansi ibi? Arju iktha, arju iktha. Boron Kramsa pu inut abangphu Hawaipur along ingnam raikom atum kanghu thengpi kenepdun ahut Kheroni Southern Range ingnam raikom saikhi mate achokomar banghini atum aphan Boron Kramsa pither. Lapen ingnam raikom saikhi achokomar MR atum aphan arnisi thomkep asomar pu kipu ke konat pensi lapuson a department aphan kipu ajakong kelong. Lapen labangso thengpi kanghu adap porphai 11 along anerlo erdang si segun athengpi thela pen kepon long ke komatne thedung thedung akecherapdun atum doma. Lapen a-ik abong akorte atum Forest Department along do-et apot tong jakong kelong ma puta matha meme. Lapen lapuson ingnam raikom saikhi atum aphan mate department aphan kangton kangthi aphan law and order atum langding poma mate CM ta langding poma. Tangte angton alamthe le arju pon tha. News report, Karbi Anglong TV9 News. Baji 11 ra minute ingkoi apor along Ranger sir duty nangtoilo, Hawaipur side na duty damtha pulo netum aphan nangtoilo. Netum laso ateng duty klemlo. Lapen Ranger sir duty nangtoi ateng pen ahormu nepdam longlo. Segun athengpi thela hum thom. Lapen ke bike, Splendor bike ihum nep longlo netum. Patumi. Lapen la kenep check pen aphi nelitum aphan nangpher nanghaplo. Boron Kramsa pu inut, Hawaipur along Boron Kramsa pu inut thengpi kachonghu, segun athengpi kachonghu nai amonit netum aphan nangdomlo tumi. Netum aphan nang check lo, kevang mang gari lo nei nangtum, thela lo nei nangtum. Netum duty keklem ke la kelui aphan lok pulote pisi netum duty keklem ale do. Netum emena duty cheklem ta levedetlo. Lasi alang abang inut arleng ethian ta sose je netum aphan dom nangpilo. Lapen ke akorte kopi apotsi la-an dom nangpilong poma, alangli akorte pusitame Forest Board Chairman inut dolo. Lapen ke inut in charge cholo, Ranger cholo inut. Laso lahai atum ajoine apotsi netum osomar mate netum areng avepin pen nanglangrop pensi netum aphan la-an dom nangpima pusi netum chemathalo. Lapen ke meme hinunu netum aphan tove phone nangcall lo. Nangtum thomkep arnisi income ave osomar, nangtum kopilo lahai keklem ne. Nangtum lahai nep ne, non mat lo non, non mat nangtum chethon amon pusi netum aphan nangpulo. Athe netum komane ahem pen le netum kenep kevan kali. Komane ahem dam pen netum nep bor-i le kevan kali. Tovar along tum patrolling kedam ahut thela hum thom lapen bike ihum. Segun athengpi longlo netum. Lasi netum aphan meme junono tove nangtonlo, nangthilo netum aphan. Lasi lason amonit pulotangte thengpi kachonghu atum netum Forest Department aphan jongsi kanghu atum jongsi netum lapu-an nangkangton nangkangthi pulotangte netum a-duty kacheklem ta ning dono jin an. Sido ke netum ta juno athe nangtonpik an netum aphan. Athe department aphansi nangkangton. Netum privacy aphan nangkangton boson kaprek alam. Netum department aphan isi Forest Department, Assam Forest Department aphansi netum nangkangton. Lasi laso kangton kona pensi alang ajakong elong ma. Lake akethe ding tum pusitame alang aphan tarlip nangji. Ta alam tumi alang nanglitum kenepdun athengpi ke kopi thengpi lo lapen market value ko-an bak do-i laso thengpi? Segun athengpi saide. Segun thengpi. Tumi neplo. Lapen a-piece abang ke 51 piece. A-piece abang longlo. Lapen thela hum thom. Kona adim lo nepdam na? Hawaipur station adung, Karbi Anglong pen Assam border alongsi nep longlo patu. Hojai district si pon pulatu. Labangso Boron Kramsa pu bon amonit arnivang ta lason thengpi chonghu si klembom. Birta kelong abang ke je ajo ponbom pu alamsi netum birta longlo, lapen dode sangse pen netum klembomlo, la-an arni pen netum ribom, ansi tame longle. Ansi tumi abang ke anerlo erdang si thela pachejenglo, lapen komane amalik bune pine la a-number langlo pulote chinidetde, agari number. Agari number abang ke 0714. Labangso agari pensi alangli nangdunbomlo. Lapen netum labangso agari ke kanghu atum agari pen. Kanghu kalang, agari kalang, netum aphan kalang theklong veklo. Loklo, athela atum ta katlaplo. Katlaplo. Netum. Lapen la jitu bike abang ta kajuilo amat. Itum abangke jitu red handed long kopi pisi kelong ma. Labangso ahormu abangke at one lap long itum non dak department arlo si dolo labangke. Pen sangti ta kapanghu, bang amohol chinine, komat amohol chinine, JCB ponpo, dumper ponpo, kapatuk ma kapatuk. Hempi ta kapanghu, lapen sangti ta kapanghu. Lasi nelitum abang chiningri abangke lapulo, Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang sar aphan ta chiningri abangke lapulo, non prapjin pen la sar Thikram Saha abangke arpu pen pasunvek nangpo. Tangte pini abirta ke la-an si kangton ponrong, domi thangme kardom.